সিংহ। আজিকার লেপা লেপা পৌ, গেলগা 25শে বৈশাখ বিবেকানন্দ কালচারাল সোসাইটি বারো তথ্য সংস্কৃতি দপ্তরর পক্ষত রবীন্দ্রনাথর জন্ম জয়ন্তী পালন করা হয়। তথ্য সংস্কৃতি দপ্তর বারো বিবেকানন্দ কালচারাল সোসাইটির থৌরাঙে দলুগাঁও রবীন্দ্রনাথর জন্ম জয়ন্তী পালন করানি অইল। ঔদিন বিশেষ অতিথি ঊনকোটি জেলার জেলা সভাপতি রঞ্জন সিংহ গিরক উপস্থিত। উপস্থিত আছিল চণ্ডীপুর মণ্ডলর সভাপতি শ্যামল দাস, কৃষ্ণদাস শাস্ত্রী, রবিবাবু সিংহ আর আরতাও উপস্থিত আছিলা। ঔদিন ফুল চন্দন দিয়া তানুরে বরণ করানি অইল। অর্ঘ্য এবং ব্যাজ দিয়ে বরণ করে নিচ্ছে মিলি সিনহা এবং সুস্মিতা ভট্টাচার্য। হে প্রিয়, আজি এ প্রাতে নিজ হাতে কী তোমারে দিব দান। কী মোর শকতি আছে, তোমারে যে দেব উপহার? আমি যাহা দিতে পারি সামান্য সে দান। হোক অর্ঘ্য। এইচ লেইসাম শর্মা গিথানকরে বিবেকানন্দ কালচারাল সোসাইটির পক্ষত সংবর্ধনা দেনা হয়। সংবর্ধনা দেওয়া হচ্ছে, তাকে সম্মান জানাই। কবি সাহিত্যিক বিধান সিংহর তুল উনাউনি বারো গিরকর করপেক নিয়ে খানি আলোচনা। কুরাং রহিলা, লিরি লিরি বৌখানে রিদিকে ফল দিছিল মর্দা। এবেদে ফুল বনে মনে সাতসে যে ফুল রাখিয়া, যতনে রাখিয়া থসু। বসন্ত তরে বিকিতা ঋতু উপহার, তর নিংসিঙে সাতক লেসাঙে পরল পরল ফুল, দিনে রাতি মাদানে। আকদিন খুয়ারা খুয়ারা দেহুরিতা, কুংগ আগ আহিরি, বৌ নেই কিসাদয়া সংজ্ঞাহীন অসুতা। মোর প্রথমা প্রিয়ারে বিসারিয়া গুরুরি নগরে নগরে, নরসিংপুর, বিষ্ণুপুর, প্রাগজ্যোতিষপুর, হস্তিনাপুর, মথুরা, গয়া, কাশী, বৃন্দাবন, অবন্তিপুর। খংচেল বারো সমুদ্র মন্থনর পক্ষত অজা চানমণি সিংহ গিরকরে শোক বার্তা দেনা অইল। দৌ ইসে বুলিয়া, খংচেল বুলিয়া যে তাঙর সংস্থা আটতো। আজিকা ওরে অজা চানমণি অজা ওরে আজিকা তাঙি সম্বর্ধনা জানিতা বুলে হাবিয়ে না হাইতা। ওতে ওহান সম্বর্ধনা এবার জানানি তৈ এবার গিরি গিথানি হাবিয়ে যদি ওরে সম্বর্ধনাহান হাবিয়ে আমার অজা আগো যে ওগো দৌ ইসে ওগো যাতে স্বর্গপ্রাপ্তি সৎ প্রাপ্তি অক বুলিয়া আজ যে খংচেল যে তাঙর যে সংস্থাহানে আজিকা বাবুল গিরি তারা তার পুতক, উপযুক্ত পুতক করে আজিকা ওরে সম্বর্ধনা তাকে দিতাই এবং ওহান ওরে খানি তো আর জ্ঞান দিয়া খানি আর চা দিবা। অজা চানমণির নিঙে নিংসিঙে শোক বার্তা। শ্রদ্ধাবান্ লভতে জ্ঞানং তৎপরঃ সংযতেন্দ্রিয়ঃ, জ্ঞানং লব্ধ্বা পরাং শান্তিমচিরেণাধিগচ্ছতি। হে অজা চানমণি সিংহ গিরক, 1932 মারিত নন্দবাবু সিংহ গিরকর ঔরসে লক্ষ্মী দেবীর উরুখান ইঙাল ঙাল করিয়া সমাজর ইয়াহানাত ধাম্পালাগো সাতুইছিলে। জনমেহান এ লেরাপা সমাজেহানর কলা সংস্কৃতিহানরে মালেমে ফৌকরানির হন্নালো বলিপা দায়িত্বহানরে নিজর কঙালা লেম্পালে তুলিয়া আজীবনেহান থুয়াছিলে। গিরকর এই অবদান সমাজে পাহুরে নার্তাই, পাহুরে নার্তাঙাই। www.airtel.in হেলো টিউনস ডায়াল করিক তুষার জুনর আমার থরর এলা হেলো টিউন থই। আজিকার পৌ এহান পেয়া। নমস্কার।